Askikipan taqinitaki, kunjamaskaptasa? Jichhürutakix fútbol tuqitakamp yatiyäwinakaw utji. Pablo Godoy jupax Always Ready tam jutir temporadax irpxaruspa. Niyas La Paz markar purxiwa. Always Ready taman p'iqinchirinakapamp tantachasiwayxiwa. Niy aka tam irpxarusmachakiniwa. Rodrigo Banegas jupax The Strongest taman 2024 marakam contrat rixintawayxiwa. Ukham Jimena Osorio jupax yatiyi. Pablo Hervías jupax Bolívar tamanjamakpin anatani. Jupxat 50 millón dólarnak, jan ukax 100.000 dólarnak Bolívar tamax payllaspa. Arco jark'iri Javier Rojas jupax Wilstermann tamaru sarxaspa. Niyas jichhüru Cochabamba markar sarani. Ukan qulliriw jupar uñakipani. Ukat Wilstermann tamamp aruskipani. Ukham Gabriel Gubucio jupax yatiyi. Blooming tamax Daniel Camacho juparuw uñt'ayi. 24 maraniwa. Taypiwjan anatiriwa. Ukhamarakiw arco jark'iri Johan Gutiérrez jupar uñt'ayaraki. 26 maraniwa. Ukat Miguel Ángel Becerra jupar uñt'ayarakiwa. 30 maraniwa. Kupi thiyawjan anatiriwa. Libertad Gran Mamoré tamax arco jark'iri Marco Daniel Vaca Vélez juparuw uñt'ayi. Jupax Bolivia markan walja tamanakan anatañ yatxaraki. Independiente Petrolero taman p'iqinchiripa Jenny Montaño jupax 3 urunak saraqkipan chinuqa phaxsitaw irnaqawinakax qallantan siwa. Ukat 30% tamax wakicht'atax sawayarakiwa. Real Madrid tamax Jude Bellingham juparuw contratañ muni. Aka anatirix Borussia Dortmund taman anati. 19 maraniwa. Juparux Manchester City tamamp Liverpool tamampix munapxarakiwa. Masürux Premier League yant'äwin Chelsea tamax 2 gol ch'usaruwa Bournemouth tamar atipawayi. Golanakx Kai Havertz ukat Mason Mount jupanakaw uchantawayapxi. Ukat Manchester United tamax 3 gol ch'usaruwa Nottingham Forest tamar atipawayi. Marcus Rashford, Anthony Martial, ukat Fred jupanakaw golanak uchantawayapxi. Jichhürux Premier League yant'äwinx mä anatawikiw utji. Niyas 4 jayp'ürux Leeds United tamax Manchester City tamampiw Elland Road anatañ uyun anataskani. Ligue 1 yant'äwix wiltataw qallantxarakini. Niyas 4 jayp'ürux PSG tamax Estrasburgo tamampiw Parque de los Príncipes anatañ uyun anataskani. Ukat taqpach anatawinakax akhamarakiwa. Ukakiw, jilat kullakanaka, yaqhurkama, mä jach'a aruntawi taqinitaki.